Afta boefren blong yu Kalo? No, olsem mi askem nomo, mi no moa lukim hem longtaem nao. Mitufala brekap las wik, Dadi. From? From se hem i stap go luk wan nara gel. Be hem i stap wok yet lo Brua stoa o wanem ya? Hem i stap wok lo stoa ya yet. Sori gel blong mi. Yu no wari. Wanem we hem i moa impoten se yu faenem wan gudfala man blong yu we yu yet bae yu glad blong stap wetem hem oltaem. Oke. Mi no save, be bae mi let. Mi stap go lo wok fastaem. Ale bae. Bae. Jessica! Jessica! Jessica, mi save toktok smol wetem yu? Toktok wanem? Mi stap go lo wok ya. Jessica, yu lukim ol miskol blong mi o no? E, Jessica! Mi no gat intres blong toktok wetem yu. Oke, Jessica, plis. Yu no kros lo mi. Bae mi save mitim yu afta lo wok. Bae yumi stori ya. Stori ya abaot wanem? Mi gat plan afta lo wok ya, bae mi bisi. Wanem kaen plan? Yu stap mekem plan wetem hu, a? Hemi no bisnis blong yu Kalo, yumitu brekap finis. Brekap olsem wanem, e? Jessica! Jessica, mi laekem yu. Yu luk lo mi. Jessica! Hei, Kalo! Kasem wes, kasem wes! Jessica, bae mi kolem yu afta lo wok, plis. O, sori, bos. Namba we yu daelem hemi no avelebol. Plis lego mesej afta lo bip mo hangap taem yu finis. Jessica, yu luk, mi stap mesej yu, yu no riplae lo mi. Yu luk, mi wantem jekem yu nomo sapos yu oraet. Namba we yu daelem hemi no avelebol. Plis lego mesej afta lo bip mo hangap taem yu finis. Jessica, yu luk, why yu blokem mi lo Messenger? Mi talem finis, mi wantem stori nomo wetem yu. Ana, honestly, yu no stap mekem flas blong yu, yu harem mi? Sapos olsem bae mi rekem yu. Bae mi rekem yu wetem sam lo praevet foto blong yu lo Messenger, yu harem mi, a? Namba we yu daelem hemi no avelebol. Plis lego mesej afta lo bip mo hangap taem yu finis. Ya, ol praevet foto blong yu ya nao, mi postem finis. Lego ol man olbaot oli luk yu. Yu jes save rod blong yu ya nao. Yu harem? No. No, no, no. Jessica, be yu no go lo wok? Mi no go lo wok. From wanem? Wanem i hapen? Mami, Kalo postem wan foto blong mi lo Facebook. Wan praevet foto blong mi we mi bin sendem go lo hem taem mitufala stap fren yet. Evri man lo Facebook oli luk. Wanem kaen foto ya? Mi traem luk. Jessica, be yu gat wanem kaen tingting ya blong sendem ol stupid foto olsem ya go lo Kalo? Dadi, traem kam luk wan foto ya Jessica i sendem go lo Kalo. Afta Kalo i postem lo Facebook, nao ya evri man lo Facebook oli luk pija ya finis. Traem luk gel blong yu ya. Jessica i bin trastem Kalo ya wetem ol foto ya. Afta nao ya hem i kirap i wantem postem blong spolem hem. Mami, hemia hemi gel blong yumitu. Yumitu sapos blong helpem hem. Fasin ya bae i save spolem ful laef blong hem. Yu wan jif ya, Dadi. Yu mas go luk ol famle blong Kalo blong stretem problem ya. Mi save. Be hemia hemi wan bigfala problem tumas ya, i no naf blong mi mi dil wetem. Jessica, yu go redi. Kam bae yumi go luk Kalo, afta yumi mas go luk polis. Kalo! Kalo! Yu traem talem lo mi se yu gat wanem raet blong postem ol praevet foto blong gel blong mi olbaot lo Facebook? Yu save se fasin ya yu stap mekem hem wan kraem? Mi mo gel blong mi, mitufala i stap aot i go naoia long polis stesen blong ripotem yu. Jessica. Yes, kam insaed. Sori bigman, yu gat smol taem? Smol gel nomo i kam blong i storian smol. Kam insaed, kam, kam, kam. Plis kam sidaon long jea. Gel, save pulum jea, sidaon ya. Gohed, toktok, no fraet. Mi kam blong ripotem. Gel, yu tekem taem blong yu. Mi kam blong ripotem eks boefren blong mi. Hemi bin postem ol praevet foto blong mi long Facebook. O sori gel, be i gud yu kam blong mekem ripot long ol kaen fasin. Luk gel, fasin ia hemi no hapen long yu wan nomo. Mifala long Serious Crime Unit mifala i stap tekem ol ripot mo stap mekem investigesen long ol kaen kes olsem. Yu save, loa blong Vanuatu hemi luksave fasin ia olsem wan kraem.